Ольга Ивановна веськӧтлӧ Юсьвинскӧй районісь «Совет» нима колхозӧн 10 годся унажык ни. Талун сылӧн кипод увтын 5000 гектар му, фермаэзын 2000 гӧгӧр пода. Му вылын да фермаэзын уджалӧны 200-ся унажык морт. Эта тӧлӧ нія высьтӧны ӧтік мӧслісь 17 литра йӧв. Сейчас мы с вами находимся в телятничке, которую мы называем ясельки, потому что здесь находятся телятки, которые живут здесь после рождения в этих домиках и до 2 месяцев. Эта год вылын Ольга Власова да эшӧ 40 сы кодь жӧ предприниматель участвуйтӧны «Лидер бизнеса» нима окружнӧй вермасьӧм вылын. Отир пессьӧны кык номинацияын: учӧт, шӧрӧт да ыджыт бизнес. Вермасьӧм посвятитӧм округлӧн 90 год да Пермскӧй крайлӧн 10 юбилейез кежӧ. Победалӧн условиеэз — экономикаын да социальнӧй сфераын показателлез. Ольга Ивановналӧн предприятие лоис одзын мунісьӧн шӧрӧт да ыджыт бизнесын. Это, наверное, конечно же, благодаря той команде, которая у меня есть, благодаря этим людям, которые самоотверженно трудятся. Огромное им спасибо. Оз кольччӧ показателлез сьӧрті и Коми округись вӧр кераліссез. Мӧйму нія вӧлісӧ буржыкӧн быдӧс Пермскӧй край пасьта. Таво одзын мунӧ «Кочёволес» нима вӧр кералан предприятие. «Учӧт бизнес» номинацияын медбур производственникӧн лоис Верх-Иньва посадісь Алексей Томилин. Сылӧн предприятие кералӧ вӧр, заптӧ сійӧ да строитӧ керкуэз. Кыдз и мӧдік предпринимателлез, Алексей аттьӧалӧ производство зорӧтӧмын краевӧй программаэз. Нам возвратили возврат денежных средств 50%, вот, на приобретение оборудования. Как бы поддержка не маленькая получается от государства. Эта год вылын крайӧн веськӧтлісь Виктор Басаргин муниципальнӧй образованиеэзлӧн совет вылын баитіс сы йылісь, мый учӧт, шӧрӧт да ыджыт бизнес вылӧ колӧ видзны торья дзар. Этна направлениеэз регионлӧн экономикаӧ пуктӧны тӧдчана пай. Особенно важно, чтобы власть и предприниматель были рядом, были вместе. Тогда они способны совместно достигать успехов. И бизнесу должно быть комфортно на территории, а комфортно может быть только на той территории, где есть контакт с властью. И вот нынешний конкурс — тому подтверждение, что есть контакт с властью, поэтому бизнес активно стал развиваться. А сія жӧ Ольга Ивановна лӧсьӧтчӧ участвуйтны и мӧдік программаэзын. Кольӧм год вылын нія небисӧ виль техника, а таво думайтӧны строитны виль фермаэз. Дмитрий Буланов, Алексей Никулин, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».